Alor, bonswar zot tou. Zordi mo pas enn mesaz extra inportan, sirtou ek bann kretien. Mo pou dir zot ki nou ena zis de trwa lane ankor devan nou, bann kretien sirtou. Pou ena enn bann dimoun ki pou konverti biento, e pou ena boukou dimoun ki pa pou konverti osi. Alor, mo pe rod fer zot konpran, nou ena zis de trwa lane devan nou. Alor, bann kretien, nou tou met lame ansam, nou pres laparol de Die, nou priye pou ki lezam swa sove, parski le retour de Zezi Kri li pre. Nou bizin kontan ki Zezi pe retourne. E kan nou kontan, ki nou bizin fer, se zene e priye ansam. Nou priye pou bann zam, parski zot kone kan Zezi pou revini, nou pou ena laraptir de bann kretien, bann seki krwar an Zezi. E alor, kan Zezi pou retourne, premie kout Zezi pou vini e nou, nou pou ale. E mo pou dir zot, li mwin de 10 an. Dakor, mwa mo dir 10 an, me li mwin de 10 an ki Zezi pe retourne. Alor, ki bann paster, ki bann kretien, met zot azenou, priye. Priye pou zot fami, priye pou zot kamarad, priye pou tou dimoun, dakor? Zezi pe vini tre, tre, tre biento. E zot kone, premie raptir, bann kretien pou ale, bann seki krwar dan Zezi. Bann lezot pou res lor later e zot pou gagn boukou, boukou de persekision. E pou ena enn deziem retour ankor de Zezi, dakor? Alor, zot bizin fer tou seki zot kapav, ki zot kapav al dan sa premie anlevman. Alor, bann paster, gard zot holy. Mo espere ki nou tou resi al dan sa premie raptir la, parski si nou res dan deziem la, si nou pa al et anleve lapremier fwa avek Zezi, nou pou pas boukou mizer avek bann antikris. Alor, mo pou suggest zot tou ki zot koumans zene, priye, priye pou lezinn lezot, priye pou lasosiete, pou tou bann soul, pou tou bann zam, ki enn zour nou pou al dan paradi. Nou priye pou sa bann zam la, dan le nom de Zezi Kris de Nazaret. Nou ena enn tigit letan pou viv, guys. Bann kretien pou ale biento. Bann seki krwar dan le Per, le Fis, le Sintespri, dan mwins de 10 an nou pou ale. Mwa, mo kone mwins de 6 an, mem mo pe met li 10 an. Dakor? Alor, dan mwins ki 10 an, mo kapav dir nou pou ale, tou bann kretien. Nou priye, nou kontign zene, priye, nou kontign pres laparol, parski letan li la, lafin dimond li la. Dakor?